Ne'e berita, ntewi tiara, bos. Wajo barita ra arie, wajo ra. Wunga kantero iuku nahu re. Mone Mbojo ke. Nari-nari ba pehe ba dou siwe co'i ma na'e de, na tewi lalo makai ma kalempe masa ku. Ake taho da nika kai nahu re arie, ake taho. Raho co'i re arie, aijana sempa botus, ti wa'u lambe ba nahu ni arie, sesempa e rupa arie, raho co'i re, wa'u di lambe ba nahu si. Macai ku au arie, kecelakaan kai nahu ke. Ba ngupa ru kalempe arie kecelakaan kai ke, lain ngupa au, nggomi doho re aijana bade raho si. Iu ja sengsara nami ngupa ru co'i ke, ake nggomi doho pehe sabera ne'e podamu. Au ku di tewi kai mu masa lao kalempe dou siwe, sabua kua tutam de, ma na losa aka masa aka ku, tis da losan aka kalempe dou siwe. Bune da nggahi kai nami kalempe masa arie, malu mu masa ka wa'ur nggali co'i na, gaga wali pahu ni si. La andok sato'i raho nggomi doho re, sa M arie, tabe ku raka kai ba nami? Sabade nahu ma M arie, ma mori labo ma made. Dua mbua pa ma mori arie. Mori awa lao mori nawa. Wa'u si ita wa'a 1 M de ti bune na ni, langsung mai lalo aka uma. Nggara piti 1 miliar bune raho lenga nggomi ake de moda mpanga ke nahu ni. De kone isi moti awa re na kara, piti samiliar weli si kai bongi na ngaha kone dou sadana Mbojo, ma kananu ra gaga pala ade nika kai ke. Nari-nari ede, ti si wa'u mu co'i sandede pehe ba dou siwe de wati mpa ni. Indo ku dou siwe ke di ma paksa mu. Lain di tewi ndede kai la onto dou siwe. Nai nawi di tewi lao masa ma. Wati ni arie, au demi cinta ka harus di karu'u karongga si ba nahu, au kone di mboho kai ra arie, ka sanggup dula lampa arie sura di raka kai ku kalempe. Wati wara nggomi doho siwe ma raho paksa co'i amancawa doho e, pala dou ma tua nggomi doho ka wara si paksa raun si raho co'i re, edek ma tani. Ka ne'e pa ringa nahu eli nggomi doho siwe jaman ake ke, sa'e loa wa'a kaore co'i, samiliar rau loa, 2 miliar loa, pala ndai ta lao nikap di KUA sa'e. Ne'e pa ringa, pala nggomi doho siwe ke ma pabua ku wa'u harus nika ndiha, ando ma bade rau ba nggomi doho, nami ma mone ke wa'ur pangeha-ngeha ngupa piti di wa'a kai co'i re sura di nika kai. Ma pangeha-ngeha nami amancawa doho e ngupa piti ke, mai dou mpina maco weham nami, mai dou mpina bawa weham nami, sampe mpoka rima amancawa, de tani dunia e. Ba ne'e ndadi raja labo ratu ade sanai re, kiha piti ma mpuru juta, pas wara ana pede re nggahi ra gaga, jar ita mai ti bade ndeka dope pupu sama lao ka dope dana ma compo re, gaga kai inam re. Semangi dong. Nami ma mone ke lain dou miskin, nami ma mone ke dou ma ntau ra wara, au landa si ginjal nami ke labo isi mada nami ke, piti re di tau kai karu ku, ti wa'u mu balanja, pala au si guna na? Au si guna na gaga wei ti loa di eda karna mbuda, au si guna na ore piti ti loa pana'a kapoda kalempe karna ginjal wa'ur mbora? Ira, kantero riba kue.